ကဲနီၤ, ဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤကိးဂၤနီၤ, ယပှၤကလုာ်ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် တံၤဖိသကိးဖိ ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ကစီၣ်ဖိကိးဂၤနီၤ, တနံၤအံၤနီၤ ယအဲၣ်ဒိးဟဲပာ်ဖျါဒီးတဲဒုးသ့ၣ်ညါက့ၤသုလၢနီၤ တၢ်ကစီၣ်ဖိတယုၢ်ဖိနီၤ, တၢ်ကစီၣ်ဖိလၢ တယုၢ်ဖိလၢလီၤဆီတယုၢ်ဖိလၢနီၤ လၢပတနၢ်ဟူပူၤဒီးတၢ်မၤသးဒီးနီတဘျီဘၣ်နီၤ, ဒီးတၢ်ကစီၣ်ဖိတယုၢ်အံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲနီၤ BGF ကိး KNA နီၤ အသုးတၢ်လီၢ်ခံတီၤလၢအအိၣ်ဆီသးလၢ ဃိၣ်လီၤကၢၢ်နံၤခံတီၤနီၤ, ပယီၤသုးကဘီယူၤဟဲခးလီၤအတၢ် ဒီးသံတဂၤဒီးဘၣ်ဒိဝဲဒၣ်ဃုဂၤအဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ကဲ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်တံၤဖိသကိးဖိ, ယကလဲၤဒီးတဲဒီးပာ်ဖျါထီၣ်က့ၤသု ဆူတၢ်ကစီၣ်ဖိတယုၢ်အံၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတၢ်ကစီၣ်ဖိတယုၢ်အံၤန့ၣ်စံးဝဲနီၤ ဖဲမဟါနီၤ လါယနူၤအါရံၤနီၤ, ဖဲလါယနူၤအါရံၤထီၣ် 12 သီနီၤ တၢ်သ့ၣ်ညါဘၣ်လၢ ဟါခီအဆၢကတီၢ်နီၤ, ပယီၤသုးကဘီယူၤ လၢဟဲတ့ၢ်လီၤဝဲမ့ၣ်ပိၢ်ခံဘျီလၢ KNU ဖးအၣ်ကီၢ်ရ့ၣ်သုးက့နွံနီၤ, လူၢ်ပျဲၢ်ကီၢ်ဆၣ် ကညီဒီကလုာ်သုးမုၢ်ဒိၣ် ကိး KNA အူဒီ သုးကလၢၤဒီသဲဒီ သုးကလၢၤတၢ်လီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤအဃိနီၤ BGF အပှၤသံဝဲတဂၤဒီးဘၣ်ဒိဃုဂၤအဂ့ၢ်န့ၣ် လီၢ်ကဝီၤကမျၢၢ်ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤစံးဝဲအသိးန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်အီၤန့ၣ်လီၤနီၤ. အူဒီဒီသဲဒီ KNA တဲဝဲဒၣ် အသုးကလၢၤချံသန့တၢ်လီၢ်လၢ အိၣ်ဃိၣ်လီၤကျိကၢၢ်နံၤအံၤနီၤ, ဖဲမဟါခီ 3 နၣ်ရံၣ်အဘျဲၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ပယီၤသုးကဘီယူၤဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်ခံဖျၢၣ် ဒီးမၤကဒီးဖဲ တဲဝဲဒၣ် 4 နၣ်ရံၣ်ဘျဲၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဟဲတ့ၢ်လီၤကဒီးဝဲမ့ၣ်ပိၢ်ခံဖျၢၣ်န့ၣ်လီၤအဂ့ၢ်န့ၣ် တၢ်သ့ၣ်ညါဘၣ်အီၤန့ၣ်လီၤနီၤ. အဃိ လၢတၢ်န့ၣ်အဃိသတးန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် KNA တကပၤသံဝဲတဂၤ, ဘၣ်ဒိဝဲသၢဂၤ ဒီးကမျၢၢ်ဘၣ်ဒိသၢဂၤ အသိး, တၢ်ဟဲခးလီၤတၢ်တဘျီဝဲအံၤ ကဘီယူၤအမဲာ်ညါဟဲတ့ၢ်လီၤဃုာ်ဝဲဒီး drone kamikaze drone နီၤ ခံဘျီစ့ၢ်ကီးအဂ့ၢ်န့ၣ် သုးက့နွံ ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤစံးဘၣ်ဝဲအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်အီၤန့ၣ်လီၤနီၤ. KNA တၢ်လီၢ်လၢကဘီယူၤဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်အံၤနီၤ ခီဖျိအိၣ်ဝဲလၢ တခီတဝီဝၢ် ဒီးသုးက့တၢဖးအၣ်ကီၢ်ဆၣ်အဃိ ဘၣ်ဃးတၢ်ကဲထီၣ်သးဘျီဝဲအံၤနီၤ ကမျၢၢ်လၢအိၣ်ဘူးဖဲန့ၣ်တဂၤစံးဝဲလၢနီၤ အဟဲကွံာ်လီၤန့ၢ်ခံဘျီ 3 နၣ်ရံၣ် 40 မံးနံးအခါန့ၣ်နီၤ ဟဲကွံာ်လီၤဝဲတဘျီ မ့ၢ်ဝံၤဖဲ 4 နၣ်ရံၣ်ဘျဲၣ်န့ၣ် ဟဲကွံာ်လီၤကဒီးဝဲတဘျီ အကွံာ်ဝဲန့ၣ် ဘၣ်ဝဲပှၤနီၣ်ထိဖိလွံၢ်ဂၤ ယဲၢ်ဂၤညါ အကျါန့ၣ်သံတဂၤ လၢအဝဲသ့ၣ်တဂၤအကျါန့ၣ် နၢ်က့နးတချုးလီၤ အဂ့ၢ်န့ၣ် အဝဲစံးဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. သုးက့နွံ တဲဝဲဒၣ် ဟီၣ်ကဝီၤအပူၤကွံာ်နီၤ 2025 နံၣ်အခါ သုးမီၤစိရိၣ်ကဘီယူၤ ဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်လၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ် ကီၢ်ပယီၤကီၢ်ဆၢ တၢ်လီၢ်သ့ၣ်တဖၣ် အိၣ်ဝဲဘၣ်ဆၣ် ဘၣ်ဃးသုးမီၤစိရိၣ်ကဘီယူၤဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်လၢ BGF ကိး KNA တၢ်လီၢ်အံၤ မ့ၢ် တၢ်အဆိကတၢၢ်တဘျီန့ၣ်လီၤနီၤ. KNA သုးကလၢၤနီၤ တၢ်လီၢ်ခံတီၤလၢနီၤ ပယီၤသုးကဘီယူၤဟဲတ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်ခဲအံၤန့ၣ်နီၤ အိၣ်ဝဲလၢနီၤ သုးဟီၣ်ကဝီၤခံ တၢ်ပၢဖီလာ်အသိး အဝဲသ့ၣ်အံၤ တဟံးဝဲပယီၤသုးလါလဲ လၢၤဘၣ်ဒီး မ့မ့ၢ်တခီ တဲဝဲဒၣ် လၢသုးခိးကီၢ်ဆၢ BGF အံၤ တဆီတလဲဝဲ ဖဲ 2026 လါယနူၤအါရံၤထီၣ် 1 သီ အိၣ်ဆၢထၢၣ်က့ၤဝဲဒ် ကညီဒီကလုာ်သုးမုၢ်ဒိၣ် KNA အသိးန့ၣ်လီၤနီၤ. ကဲနီၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်တံၤဖိသကိးဖိ ကိးဂၤနီၤ သုကနၣ်ဒီးဒိကနၣ်ဒီးတၢ်ကစီၣ်ဖိဒုးမၤသးဒ်လဲၣ်နီၤ. တၢ်လၢပယီၤန့ၣ်ဒီးပယီၤလီၤနီၤ ဖဲမၢအီၣ်နၤသ့အခါဒီး ဝဲကမၢအီၣ်နၤလီၤနီၤ တုၤလၢမၢအီၣ်နၤတသ့ဘၣ်ဒီးဝဲကယၤနၤလီၤနီၤ. ကဲနီၤ တၢ်ကစီၣ်ဖိတယုၢ်ဒုး ကိးဒၣ်ထဲလီၤနီၤ, ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်တံၤဖိသကိးဖိ ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ကစီၣ်ဖိကိးဂၤနီၤ, တၢ်ဘျုးကိးဂၤနီၤ, မ်သုကမၤန့ၢ်အီၣ်ကဲ ပူၤဒုၣ်ပူၤဒါကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်နီၤ, တၢ်ဘျုး, ဆိၣ်ချ့.